Kana munakpi, kana munanki warmiku, kana munakpi, kana munanki warmiku. Uyana yuyay munashpamari purini, uyana yuyay munashpamari purini. Ima pullashi kanpa ñawita kukasha, ima pullashi kanpa ñawita kukasha. Jesús bendición, Padre. Jesús bendición. Bueno, a ver, uyaripaychi. A la justa presente. Ya. Shamupaychi, shamupaychi. Kaykuman kuyuripaychi, kaykuman kuyuripaychi. Jesús bendición del Padre, Jesús bendición del Padre, Jesús bendición del Padre. Nombre del Padre. Samayta churay, kaypi. Samayta churay. Ya. Ok. Ok. Colgarte, pero para sí. Machawapankiman. Colgarte, pero para sí. Machawapankiman. Chashnami puripankichik, ishkantitami nikupani, na shukllatami nikupani. Chashnakutami nipani, a ver. Jesús bendición del Padre. Jesús bendición. Jesús bendición. Jesús bendición. Ya. Ya. Kunan kallari, kallari. Kallari, kunkurish. Kallari, kallari, kallari. Warmi, warmi. Kallari, kallari. Kallari. Jesús bendición del Padre. Kayman, kayman shamuylla, kayman shamuylla. Kayta katinlla. Kunkuri, kunkuri. Allá, allá, allá. Jesús bendición del Padre. Ay, chanta. Imashkata yanaysha. Ya. Ya. Buenas noches, taytikukuna. Taytikuna, golpe, golpe.